Ole dadinggu, ta kalada atena ba ta pataboka ne channel YouTube YKB Panewe Wewewa. To manda tarenge po na li na Wolam Rawi, mainda kata sembayang. O Ama ma nena sorga dana, gae kama pamatua kiwe ngaramu. Madingi terima kasih, uyama kaloga ne lodo. Makalairo go li kabolam. Iya kimei ngiaum tua. Ga kama wai kadeke rangge li pamalangin. Renge ma li sambayang amuri, or ngarna Ana Mane mo Maromba Yesu Kristo. Amin. Ole dadinggu, li na Murinda parengenda ne lodo, tadeke waenge wali na buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu inawe. Kanikina Parawina Yala. Deke waenge Li Dodo 111, ndalara 2. Inawe li na Wolam Rawi: Nanggelara we parawi-rawina Yala, na mapaku we ne bakanikinge ngarandukana alua mangedana ambenge. Ole dadinggu, na langu we pateki-tekida, apu we ne pawolo parawina Yala pana panewe tutunda ito bata kaniki we. Ka iyana, nda aki amalewara, ba eta we pawolo parawina Yala, luka ne ito, ba waenge sandukan. Kaduadana, pawolo parawina Yala, na lua pongdi, mangedada mono tuda-tudana. Katoudana, ne bakanikinge pawolo parawina Yala, ne ito taparatu pongge, bata dei kaundawa, mono bata pamalangiwa. Ne li dodona, na aindui hida ole rapenda, ba alue kanikinge pawolo parawina anggelara tutuna Yala. Ole dadinggu, kandongukana kaladange ne panewe Ibrani hidange patekida godawi. Godawi wurungana kaladange, kandonguka, naluange, mono pamomoe. Pawolo parawina Yala na luka poluana. Karingukana mono nggelarana, nyawe kana alue kandingukana. Gae kana mapande we ne kandingukana, ito taulu powe bapande ge ne a kandinguka. Kaurukana, tapita kadowe, mono katakadanu panduange. Mala ne ito, tapande domonge kandingukana. Ne ito kata pamalangiwa, mono kabeti-betiwana. Ole dadinggu, ne bapangeda pandua kongge mono pakadanu pandua pongdi pawolo parawina Yala. Ne ate salunda. Ne pata pamalangia ito, gae kana malam, gae kandana malambaraka. Panyawe pakambu patekina darisa, panewe Ibrani. Lunggu hina we ne bayakunge pangeda, pakanikinge, pamalangiwa. Behina kowe ne langge, kandae kana langge a onda ne ito, batimba we ne hidime nda mawena nda mawena, nda li pambei atenda. Gae nanggu, ne akanikuka, kana konggola Yala, enga ne patoa deta bal deta ndati imbarana. Nya yangge pawesi, mono lara madango bata losu. Duka wai bana langge ne ito bata kanikina pawolo parawina Yala akaladana iya lodo, iya lodo. Ole dadi, kabahina ko, ne ito kata omue mono pamalangiwa, ngarandukanda ito hurutengana. Apu ya ne parawina Yala, tole kadanda ito ata pia. Duka na li na Wolam Rawi parengenda ne lodo. Kae kata pakako tole kadanda, iya ata, iya ata. Amin. Mainda kata sembayang. Po Morima anena sorga dana, kadei kaunda go ngaram. Iya makaloga pamarenggo li kambolam. Iya ki mengaum tua, gae kam pakako go li paretam. Ne punutana, iya me ana simbi, ana bebe. Renge ma li sembayang amuri, or ngarna Ana Mane mo, Maromba Yesu Kristo. Amin. Ole dadinggu, duka na li na Murinda parengenda, nda bulakange. Like we, subscribe we, mono pangindege mbarna tu ole dadinda wadeka. Gae nanggu ka tadana dopana, pata marenga dengani YKB Sumba Panewe Wewewa, pata talarangge li na Mori Yesunda. Maringina.